ปาแอ่ว ล้านนาเมืองหนาว กับข่าวใส่ไข่ วัดฝั่งหมิ่น อำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮาย ตัดฮิมฝั่งน้ำ นับต๋ามสมัย นั้นต๋อนเจียงฮาย ก๊าขายแดนกว้าง ต้านี้เลิกเหลือ แปเฮือเตียวจั้ง เวกหน้าเข้าวังลุ่มวัด สะเปาลุกไก๋ จำพาย ตั้งงัด ขับขนแล่นขึ้นตวยลำ ยูนนานล้านจ๊าง เก๊าหลังเติงต่ำ ก๊ากั๋นในยาม น้ำหลายนองเอื้อ กำว่าฝั่ง คือแผ่นดินตี้อยู่ติดขอบ หรือว่าฮิมสุด หมิ่นในความหมายนี้เป๋นลักษณะตี้เกือบหลุดหรือเกือบหล่น รวมแล้ววัดฝั่งหมิ่นก็คือวัดตี้ตั้งอยู่บนฝั่งน้ำตี้ใก้หรือว่าเกือบจะปังลงละ วัดฝั่งหมิ่นตี้ฝั่งแม่น้ำกอนก็มี แต่ตี้นำเสนอวันนี้นั้นเป๋นวัดฝั่งหมิ่น น้ำแม่กกเนาะ และในอดีตบริเวณหลังวัดเป๋นวังน้ำวนขนาดใหญ่ เป๋นต้าน้ำจอดเฮือก๊าขายของจาวสิบสองปันนากับจาวล้านจ๊าง ขนเครื่องปั้นลายคราม ผ้าแพรพรรณ ชา ยาสมุนไพร และเครื่องเทศ เข้ามาก๊าขายกับล้านนาตี้เจียงฮายฝั่งน้ำนี้ละ ล่าขึ้นโละขายยวนไตยองเกื้อ แวดเฝ้าข้างเฮือม่วนตึก แล่นสบกกหาเข้ามาต้าลึก ปดแผวตี้นี่ เมินนาน เจ๊กลาวปี้น้องปกครองเยิมกั๋น ครั้งคนมาปานนั้น สำเภาความ ก็เตียวตางเฮือขึ้นต๋ามลำน้ำกก ต่อจากแม่น้ำโขง ตัดบ้านสบกกเจียงแสนมากั๋น ครั้งนึ่งมีสำเภาจีนลำใหญ่ ขนสินก๊ากับเครื่องราชบรรณาก๋าร เพื่อมาถวายป้อขุนเม็งราย เกิดล่มจ๋มลงแถวต้าน้ำตี้วัดฝั่งหมิ่นนี้ สินก๊าและเครื่องราชบรรณาก๋ารมูลค่ามหาศาล ก็ถูกฝังต๊องน้ำ ยังบ่มีใผขุดค้นขึ้นมาได้เต้าเดี๋ยวนี้ เมื่อสร้างตั้งหน้าเวลาจุมซ้ำ หุ้มนี้ต้องยามฮอดฟื้น ซากพระ วิหารไต้ลานหลังปื๊น ตับเต็งแตบตื่นต่อต่าง พระทรายเต้าล้ม มุดจ๋มดินฝั่ง ยกเขินเยอยัง ค้างขำต่ำไต บนฝั่งแม่น้ำกก ตางเตียวของน้ำได้เปลี่ยนทิศทางไหล เซาะต๋าฝั่งจ๋นเถิงบริเวณวัด เยียะหื้อวัดล่มสลายลง แต่เมื่อ 200 กว่าปี๋ก่อนปู้นละ ก็เป๋นตี้อัศจรรย์ยิ่งนัก ตี้กระแสน้ำบ่ปัดเอาแต้นวิหาร ดินกี่ และวัสดุภายในวัดไหลไปตวยน้ำจ๋นหมด เมื่อบริเวณวัดเดิมเกิดมูลดินทรายโผล่ป๊นน้ำขึ้นมา ก็หันเป๋นวัดฮ้าง หันฐานรากของพระวิหาร เศษอิฐหิน ซากพระพุทธรูปหินทรายนักหลาย จาวบ้านจ้วยกั๋นขุดค้นตกแต่งฐานพระวิหารแล้ว ก็ทำก๋านบูรณะปฏิสังขรณ์ สร้างเป๋นวัดขึ้นมาใหม่ สืบพุทธศาสนาจุมไว้ นิ่งมั่นสร้างปายหีดเก๊า ก่อสร้างห้างโถง ตั้งองค์เตี้ยงเต๊า ปกแป๋งห้อมดาวดีงาม ตัดฮิมฝั่งนี้พระศรี องค์สาม พุทธสงฆ์ครองธรรม กำสาวาไว้ สืบทอดพระพุทธศาสนาหื้อยั่งยืน ก็สร้างวัดวา ปฏิบัติต๋ามพระธรรมกำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เต้าบ้านนี้เป๋นบ้านกว้างต้างหนา เจริญรุ่งเรือง จ้วยกั๋นสร้าง จ้วยกั๋นสาติ๊กๆ จ๋นวัดฝั่งหมิ่นได้ฮับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันตี้ 7 มกราคม 2512 บนพื้นตี้วัดและเขตธรณีสงฆ์ตึงหมด 16 ไร่ป๋ายเลย แบบเบ้าวิหารปราการงามใบ ควบหุ้มอี้ลายไก่ฟัก ฮูปพระ ระหงอ่าองค์ยิ่งนัก กกกุ๋มจุ่มหันเจียงฮาย ปั้นลมจ้อฟ้าคือต๋าดีหลาย ซ้อนปี่ยองปาย คล้ายหอพรหมสร้าง ยังพระพรหมลงมาปั้นแต่งเลยละ วิหารวัดฝั่งหมิ่น นอกจากมีความเจริญกว้างขวางและเบิกบานแล้ว ยังหันว่ามีความแข็งแรง อบอุ่น เป๋นพระวิหารล้านนาแบบปิด เป๋นแบบวิหารปราการ ฮูปทรงแม่ไก่ฟัก บนสันหลังคา ยังมีซุ้มมณฑปน้อยๆ ตี้ฮ้องว่าปราสาทเฟื้อง มียอดฉัตรสามยอด ฮูปแบบเป๋นก๋านจ๋ำลองคติจักรวาลเขาพระสุเมรุ ตี้นิยมสร้างบนเสนาสนะในศิลปะล้านนาส่วนใหญ่ ปั้นลมหางหงส์จ้อฟ้ายองปี่ เชิงชายแผวประตู๋หน้าต่าง เป๋นเครื่องไม้ตี้มีก๋านแกะสลักฮูปเตวดา ตี้ได้แบบตั๋วอย่างจากงานพุทธศิลป์ของวัดเก่าแก่ต่างๆ อย่างวัดโพธาราม ลายประดับเสาวิหารนั้นเอาแบบจากวัดพระธาตุลำปางหลวง วัดปงยางคก วัดไหล่หิน วัดพระธาตุเสด็จลำปาง และจากวิหารวัดต้นเกว๋นหางดงเจียงใหม่ ตี้เป๋นสุดยอดหั้นก็หน้าวิหาร ตั้งแต่ซุ้มประตู๋โขงเข้าพระวิหาร หน้าแหนบ หน้าบัน ได้ประยุกต์เรื่องราวเป๋นคติธรรมไว้ มีฮูปแบบซุ้มประตู๋และลวดลายปูนปั้น เอาแบบอย่างมาจากซุ้มประตู๋วัดพระธาตุลำปางหลวง ขึงขัง อลังการ เหนือกำบรรยายแต๊ๆ เลย คันไดนาคตางขึ้นพระวิหาร ตั๋วนาคเป๋นพญานาคโบราณเศียรเดียว คัดแบบมาจากพญานาคห้าเศียรวัดเจดีย์หลวง วัดอุโมงค์เถรจันทร์ และวัดสวนดอกเจียงใหม่ ตั๋วพญานาคมีสีเทาเข้ม หื้อเป๋นไปต๋ามกำนิมิตของหลวงพ่อพระครูขันติพลาธรเจ้าอาวาส ซึ่งเปิ้นนิมิตว่า ลึกลงไปใต้บริเวณวัดฝั่งหมิ่นนี้ เป๋นวังบาดาล เป๋นตี้อยู่อาศัยของพญานาคมุจลินท์ พร้อมกับบริวาร ซึ่งทุกตั๋วจะมีผิวเป๋นสีเทาเข้ม ฮูปจิตรกรรมฝาผนังในวิหาร มีภาพพระพุทธเจ้าตี้เกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้ว รวมกับตี้นับลำดับพระนามได้เถิง 28 พระองค์ มีภาพพระสาวกเอกทัคคะ พระสารีบุตร พระภิกษุ พระภิกษุณี ฮูปพระพุทธเจ้าและสาวก พญาลวจักราช หรือปู่เจ้าลาวจก กับย่าเจ้าลาวจก ซึ่งเป๋นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์มังราย ฮูปพระแม่คำขยาย พระมารดาของพญามังราย ภาพพระบิดาของพญามังรายองค์ยืน พร้อมพระกุมารเถิงสามพระองค์ คือขุนเครือ ขุนคราม และขุนเครื่อง ทุกองค์เป๋นผู้มีกุณต่อแผ่นดินล้านนา ฮูปพระโพธิสัตว์ 10 พระองค์ ฮูปพระสารีบุตร และต๋ำนานก๋านสร้างเจดีย์เก้าจอม เก้าอานิสงส์ ตี้เป๋นสิริมงคล ฮูปประวัติแมงสี่หูห้าต๋า ต๋ำนานจายตุ๊กตะตี้ตั้งมั่นในศีลธรรม กระทั่งพระอินทร์แป๋งก๋ายลงมาจ้วยเหลือในรูปของแมงสี่หูห้าต๋า กิ๋นถ่านสะเก็ดไฟเป๋นอาหาร มีขี้เป๋นคำ ก๋ายเป๋นผู้ตี้มั่งคั่งร่ำรวย เต้าได้เป๋นพระราชาครองเมือง และได้สร้างพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไว้ตี้วัดพระธาตุดอยเขาควาย ปรากฏหื้อหันเต้าเดี่ยวนี้ และก็ตี้ต้องผ่อก็คือฝาไหล เป๋นจ้องฮับลมฮับแสง แตนหน้าต่างแบบล้านนาบ่าเก่า เปิ้นแป๋งด้วยรูปแบบลงตั๋วเหมาะขนาด พระวิหารแสนงดงามหลังนี้ สร้างขึ้นโดยพระครูขันติพลาธร เจ้าอาวาส และคณะศรัทธาวัดฝั่งหมิ่น ฉลองวิหารผูกพัทธสีมาเมื่อ 6 ปี๋ตี้แล้วนี้ จื้นจาพระสามองค์งามเฮียงตั้ง แต้นแก้วมันดังห่มติ๊บ เทิดยกหยกขาว แจ้งราวเทพทิพย์ สุกใสห่มห้อง โฮงใน หยกคำห้ามฟ้า คือต๋าดีหลาย พระหินย่องใหญ่ ซ้ายขวาต่อหน้า สำริดสุกแสงทองแดงเรืองลา แต้นหิ้งปู๋จาเหลือล้ำ ในหอพระหยก พระเทพรัตนมุนี รองเจ้าคณะภาค 6 เจ้าอาวาสวัดพระแก้ว ตั้งพระนามพระพุทธหินหยกขาวว่า พระพุทธศรีบุษยรัตน์ประพัฒน์ขันติพลาธรไพโรจน์ และพระพุทธรูปหินหยกคำว่า พระพุทธนิลรัตน์สิริพัฒน์ขันติธรรมไพศาล และพระครูขันติพลาธร เจ้าคณะอำเภอเมืองเจียงฮาย เจ้าอาวาสวัดฝั่งหมิ่น ได้ตั้งพระนามรูปทองสำริดว่า พระเชียงแสนสำเภาทรงเครื่องจักรพรรดิ หอพระหยกนี้ พลเรือเอกประพัฒน์ และคุณหญิงศรีสิริ กฤษณจันทร์ คณะทหารเรือ พร้อมทั้งคณะศรัทธาประชาชนเป๋นเจ้าภาพ สร้างตึงพระพุทธรูป เครื่องทรง เครื่องประดับตกแต่ง เครื่องปู๋จา ในหอพระหยกตี้งดงาม อภัยก๋ำก๋า ป๋องป๋าจ้วยก๊ำ เทพอักษรย่ำแลดู เลาะกองป๋องตัด วัดหลายประตู๋ ถนนตึงจู๋ ฮู้หันเตียวไกล ออกตก ฮอดเหนือตางเฮือมีใต้ จ้องเข้าตึงยายแวดฮั้ว ก็ขอคุณของครูบาอภัย ครูบาก๋ำ ครูบาก๋า และเจ้าแม่เทพอักษร กุมก๋ำแปงและประตู๋เทพนิมิตตึงสี่ด้าน คือประตู๋ตางเหนือ นวขันติธรรม ชัยศรี ตะบะเก้าประก๋าน สู่ชัยชนะอันประเสริฐ อัญเจิญครูบาอภัย หื้อคิดสิ่งใดได้สมดังปอง ผาสุกร่มเย็น ปกป้องคุ้มครองหื้อป๊นภยันตราย สุขก๋ายสุขใจ๋ มีลาภยศอายุสุขะพละ ประตู๋วันตก โมรีภิรมย์ทิศา เสริมเมตต๋ามหานิยม อัญเจิญเจ้าแม่เทพอักษร หื้อมีโจค มีลาภ มีความสำเร็จ มีคนฮักคนหลงใหล ราบรื่น มีแต่คนจ้วยเหลืออุปถัมภ์ ประตู๋วันออก ไอยราปิยะบงกช ขอโจคขอลาภ อัญเจิญครูบาก๋ำ หื้อมีลาภยศอายุยืน ค้าขายรุ่งเรือง สมปรารถนาทุกประก๋าน ประตู๋ตางใต้ มหรรณพสีหราชนันทา เสริมอำนาจวาสนาบารมี อัญเจิญครูบาก๋า หื้อมีเกียรติ มียศ มีจื้อเสียง เจ้าคนนายคน อำนาจบารมี มีคนนับหน้าถือต๋า บ่มีอุปสรรค ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดแล้วก็ปลอดภัย แต้นยกปกฐาน ตั้งลานหมอบพวก อิฐแหงหมุนก้อนกอยวาง พระ ทรายก่อจั๊น วิหารตึงหลัง ปื๊นเสาคงยัง ค้างเหลือยืนมั่น ซื่อถ้อยตัดแถว เฮียงแนวตวยหัน ธาตุเจ้าจุมจันทร์ ปัดโธ่ แล้วก็มีกู่หรือธาตุองค์น้อยๆ รายเรียงตวยกั๋นหั้นจัดนัก มีแต้นฐานโครงสร้างเป๋นวิหารโบราณหลังน้อย ประดิษฐานพระพุทธรูปหินทราย อยู่หน้าสถูปหั้น แล้วก็สถูปเจดีย์นี่เป๋นลักษณะของมณฑปทรงสี่เหลี่ยม ย่อมุมก่อดินจี่ฉาบปูน มีซุ้มคูหาเป๋น ซุ้มจระนำจตุรมุข ประดิษฐานพระพุทธรูปปางยืน หลังคาทรงบัวคลุ่ม เครื่องยอดต่อขึ้นไปก็เป๋นทรงระฆังสีทอง ประดับฉัตร บริเวณนี่ผ่อแล้วก็มีความเก่าแก่เหมือนเป๋นวัดฮ้าง ตี้เกยปะครั้งแรกเลย ตังวัดและศรัทธาเปิ้นได้ใจ๊พื้นตี้นี่บอกสื่อเถิงความเป๋นไปเป๋นมาของวัดฝั่งหมิ่น ก่อสร้างหอวัฒนธรรมนิทัศน์จังหวัดเจียงฮายขึ้นตี้นี่เลย มีอยู่หลังวัดหรือว่าตังวันออกวัด ตึกพิพิธภัณฑ์สามจั๊น ตังในเปิ้นว่ามีเศียรพระเก่าแก่อายุกว่า 400 ปี๋ นิทรรศการภูมิปัญญา มีเข้าของเครื่องใจ๊โบราณ เครื่องมือทำมาหากิ๋น และวรรณกรรมท้องถิ่น เรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป๋นมาของเมืองเจียงฮาย และพระราชกรณียกิจของสมเด็จย่าตี้ดอยตุง ตี้วางเรียงตังนอก ก็มีของเก่า งานไม้แกะสลักนักหลาย พอดีวันตี้ไปถ่ายคลิปนี้เปิ้นบ่เปิดหอ และเถิงแม้ว่าเปิ้นจะปิด แต่ก็โจคดี ตี้จับวันตี้เปิ้นจัดงานรื่นรมย์มาร์เก็ตพอดี ก็มีการขายของ แป๋งถนนคนเดินบนลานโบราณสถาน มีอาหารก๋านกิ๋น เลือกซื้อมานั่งกิ๋นตี้นั่งตี้เปิ้นจัดหื้อ หอวัฒนธรรมนิทัศน์ เฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษกจังหวัดเจียงฮาย พ่องฟ้าวเข้าหา ได้มาล่นโละ พดเหนือล่องใต้หิมลำ สุดตางย่างย้าย งว้ายเหลียวเตียวตาม ถนนตางงาม น้ำไหลแคมข้าง ฝั่งนี้คือหลายเจียงฮายเฮาสร้าง ย่างอ้อมเส้นตางเลียบเลาะ เปิ้นกึ๊ดฮิบหา หื้อมาฮ่อนเซาะ หกหนหล่นเล่นเจยบาน กกเลือฝั่งก้ำ ล้ำเกินใดปาน น้ำไหลแคมลาน นั้นเหลือแดนดาว เมืองแห่งคุณภาพชีวิต นครแห่งความสุข มุ่งมั่นเพิ่มพื้นตี้สีเขียวหื้อเป๋นสวนสาธารณะ โดยก๋านกึ๊ดสร้างแป๋งของเทศบาลนครเจียงฮายเปิ้น คือถัดจากหอวัฒนธรรมนิทัศน์ จะเป๋นลานจอดรถ ติดฝั่งน้ำกกหั้นเลย ก็ตกแต่งลานตลอดแนวหิมน้ำ ไว้มาชมวิว มาเดิน วิ่ง ปั่นรถถีบ หื้อปี้น้องจาวเจียงฮายได้มาออกก๋ำลังก๋าย และผ่อนคลายกั๋น เหมาะงามขนาด ก็สุดยอดละ เจียงฮาย ฮอดจังยั้งป่งลาลงเน่อเจ้า เมื่อต้องได้เซาค่าวจ๊อย จอดยั้งจ๊อยจ๋า ปอยลาเขียนค้อย หยุดก๋านฮ่ำถ้อยเน่อนาย จุกเซาเต้านี้ เต้าอี้ ยังไข ปอยป่งลงลาย ไว้เหียเต้าอี้ ขอจบบรรยาย ไว้เหียเต้าอี้ เต้านี้สู่กั๋นฟังก่อนแลนายเฮย